Nakita ko ang ido. I saw the dog. Nakita ko bala ang ido? Did I see the dog? Nakita ko ang ido. Nakita ko bala ang ido? Ginhatag niya ang regalo. He or she gave the gift. Ginhatag bala niya ang regalo? Did he or she give the gift? Ginhatag niya ang regalo. Ginhatag bala niya ang regalo? Nadula ang yabi ko. My key is lost. Nadula bala ang yabi ko? Is my key lost? Nadula ang yabi ko. Nadula bala ang yabi ko? Nag-abot sila kahapon. They arrived yesterday. Nag-abot bala sila kahapon? That means, did they arrive yesterday? Nag-abot sila kahapon. Nag-abot bala sila kahapon? Gusto ko sang kape. I want coffee. Gusto ko bala sang kape? Do I want coffee? Gusto ko sang kape. Gusto ko bala sang kape? Kinahanglan ko sang bulig. I need help. Kinahanglan ko bala sang bulig? Do I need help? Kinahanglan ko sang bulig. Kinahanglan ko bala sang bulig? May sakit siya. He or she is sick. May sakit bala siya? Is he or she sick? May sakit siya. May sakit bala siya? Malipayon ako karon, or malipayon ako subong. I am happy now. Malipayon bala ako subong, or malipayon bala ako karon? Am I happy now? Malipayon ako subong. Malipayon bala ako subong? Malapit na ang Paskwa. Christmas is near. Malapit na bala ang Paskwa? Is Christmas near? Malapit na ang Paskwa. Malapit na bala ang Paskwa? Maayo ang panahon. The weather is good or the weather is fine. Maayo bala ang panahon? Is the weather fine or is the weather good? Maayo ang panahon. Maayo bala ang panahon? Palangga ko ikaw. I love you. Palangga ko bala ikaw? Do I love you? Palangga ko ikaw. Palangga ko bala ikaw? Natapos ko na ang trabaho. I finished my work. Natapos ko na bala ang trabaho? Have I finished my work? Natapos ko na ang trabaho. Natapos ko na bala ang trabaho? Makadto ka sa party. You will go to the party. Makadto ka bala sa party? Will you go to the party? Makadto ka sa party. Makadto ka bala sa party? Nalantaw ko na or natan-aw ko na ang pelikula. I watched the movie. Natan-aw ko na bala ang pelikula? Have I watched the movie? Natan-aw ko na ang pelikula. Natan-aw ko na bala ang pelikula? Natan-aw ko na ang pelikula. Natan-aw ko na bala ang pelikula? Nabatian ko ang balita. I knew or I heard about the news. Nabatian ko na bala ang balita? Did I heard or did I hear the news? Nabatian ko na bala ang balita? Nabatian ko ang balita. Nabatian ko na bala ang balita? Nakakaon na ako. I already ate. Nakakaon na bala ako? Have I eaten already? Nakakaon na ako. Nakakaon na bala ako? Matulog na ako. I am going to sleep. Matulog na bala ako? Am I going to sleep now? Matulog na ako. Matulog na bala ako? Nadula ang libro. The book was lost. Nadula bala ang libro? Was the book missing or lost? Or is the book missing or lost? Nadula ang libro. Nadula bala ang libro? Maria ang imo ngalan. Your name is Maria. Maria bala ang imo ngalan? Is your name Maria? Maria ang imo ngalan. Maria bala ang imo ngalan? Makadto ako sa Japan. I will go to Japan. Makadto bala ako sa Japan? Will I go to Japan? Makadto ako sa Japan. Makadto bala ako sa Japan?